Soninko, kuɲinde ro mamando kata xa bane be su, a kun benu ga o tirinkana waxati su na wutu jamane ke noxondi ma duna noxo ke su, o wa taxara ke waxati. Xibaru benu ga o kitu ŋa re lenki, o na ro kun kiɲanda xa i jaweri. Nan gemu lenki talata ke, février xason 21 sino 2023, ŋo ta xa bisimila. Owo xuwarin joppa nanti o vote xibaren ŋa. Yimankaxun sugandinde be ga woni dabari o jamanen di. Yugonu xoni ra koyi nanti kebe gani naxandintore ɲimanke ŋa, ke ŋa ni colonel Assimi Goïta. A ken xono a mulla ni i kitten bundi di yimankaxu ke xari. Xa kebe gani yimanke ke yimme xoni, ken xoni buguna koyi nanti digame be ga o konu kunu ŋa, gare ɲani, tonŋo funci bane nta ri. Yimankaxu i wucce i ma ko sere ra, i re sere ma gemari nanti i wo xannen bunindi yimankaxu ŋa. Kebe gani yugonu xa koni nanti kebe gani Assimi Goïta, a xoni ra kebe gani yimankaxun taxura ke ŋa ni siège ŋa. A xoni ra ke ŋara ho a kane. Awa mulla sere ara sere yuga wutu, awa mulla na ke ŋari i batende. Ara koyi nanti ken suni gare, a suni xonna gare ni, i wucce i re sere ma kahari. I re sere ma ken digame ko, digame be ga woni a su gare, tonŋo funci bane ken taken. Ke xibare dangi fale, kebe gani Issa Kaou Djim xoni a kendo meɲe yugo dabari, meɲe ke be a gara toxoɲa ti Sauver le Mali, ken toxo ke ŋa ni na Mali bugu kiteri. Meɲe ke xoni ke ɲa février xaso ke 20 ŋa sine 2023. Meɲe ke noxondi kebe gani politique sero gabu aro na kafi kebe gani civil nu sero gabu kuɲi a biranga nonga. I xoni ra koyi nanti kebe gani transition ɲumanko ŋa ngoliti sariya be ga wuti gilli sine 1992 ŋa. Kendo ATT o, ke ŋa ni o président xase ŋa, arna hinna ya, Amadou Toumani Touré. Ken sariya kebe gani sanogo xale ke i maxa goliti ke ŋa, ina ken toxono meɲe ke xoni noxondi kebe gani a lagaru a masuro. Bawo yugonu xoni ri na kafiya na mankange ngirindi na sigindi. Kebe gani fo gabe ke bono no ŋa, bawo siège taxuranu ke ŋa ni siège nu ŋa. Nan kafu vitre nu ŋa, kun fo gabo wiro kun karakara, a ɲa bono ni den campagne daru. O na bugu Bamako, o no jonko ye Xayi. Kebe gani Xayi gouverneur xoni, i ga o ti kebera kandagume. A kendi jonko yi awuru aro meliga, ke ɲa février xaso ke 15 sine 2023 ŋa. Awuru aro meliga a xoni ro kun sorun xiri ni taxundi kudo gemme balaxu be ga wo i ra me naxa yaxe garawo kitene ke ŋa moxo be. Kudo gemme ngarawo ni, taxe ngarawo lungono i kitundi moxo be. O na bugu Xayi, o no jonko yi Ɲoro, kebe gani ziyara El Hadji Umar Tali. Ɲoron xale kebe gani a 38ndi ŋa, ziyara ke ga o dabarine, ga o ti ziyara bera El Hadji Umar Tali. A ken xoni ɲeme nan gemu février xaso ke 19 ŋa sine 2023 Ɲoro noxondi, kebe gani ga jope février xaso ke 13 sine 2023. Ziyara ke noxondi kebe gani i fulungoru ŋa, i xoni ra ken biriki fana saxoni, ga o ti fulungoru bera kelekunda. Ken biriki fana i ra ken saxoni kebe gani alqurane xaranŋe ŋa. Lemunu kabi be gani a fo kananke ŋa, kun xoni bana be sura moto bane kita nan kafi enveloppe ŋa, kebe gani wajunde ŋa aro alqurane xaranŋe. Kendo nan duwa Mali ndo, kendo nan duwa jamane ndi ra munsura. Ken po gabe ken dabari, o ti amina ya rabi, arna duwawunu kusuraga. O na bugu Ɲoro, o na o jonko ye Xayi, kebe gani 120000 ke ɲallo kambaranunga o tini kebe ra somo. Ken ɲillaye na ken dabari na yilla na ɲa fotanaye. Ke lo ken izini ngara wo dabarini moxo be, ken ŋo dabarini solo yime wo jokeli. Bange ɲa ya jokeli yime, a ken ŋo Xayi marandi. I xoni ra koyi nanti kebe gani izini ke xoni ken ŋo ni dabari hectare nu. Fillime noxondi. Awo ɲana sababu ya kebe gani fonanxayu 25, fonanxayo kun xa na gollen kita a sababu ri. O na bugu noŋa, o no jonko ye Jema ye. Awo 20 aro yaxaru karagi baka ko, ke ŋa ni association Danaya ɲaxarun ŋa, Jema noxondi, i xoni ra kun serendi sabunen dabarinden ŋa, ke ɲa na wutu février xaso ke 13 ŋa, na daga wara février xaso ke 20 ŋa, sino 2023, ke ɲa Jema. Demande ke giri di, ku benu ga wo serun demana na gollen kita, i ga wo ti ke be ra ANP. Demande ke giri di i kun banŋe ɲa. Ku be ga ni yaxaru ku yi, ku benu ga ra serende ke ɲa, i bana be su na goliɲaɲo ke na kafu 20000, i bana be su ken kitana. Na bugu xibaren di, ke be ga ni Afiriki xenxenan jamanu xoni kunda meɲe yugo dabari, ke ɲa février xaso ke 18, sine 2023, a ɲa Addis Abeba, ke ŋa wo Ethiopie banŋe ŋa. Ke be ga ni CEDEAO ɲimankon xoni, i kun xoni ra yaxandumbiye wara jamanu siki kama, kun jamanu ga ni Mali, Burkina aro Guinée Conakry. I xoni ra koyi nanti kun jamanu siki yimanko ku ŋa ni naxanduntoron serun ŋa. I xoni ri i kaba i lo intere nan daga CEDEAO jamanu tana ri. Maremu sunu, ko xibari benu ga ɲo kitu ŋa re lenkini ke ɲanda xa yi. Ku ɲa fay ke ŋo taxara no gemundi kota tana. Alla ga na koyi, ŋo kuɲinde wala kati ngiraɲogo ŋa ma Abidjan taxe ndi, ŋo tari korenda ira ke waxati.